Salama' kaboro' lako kita mintu' kombongan masallo'Na Puang lan Jemaat Tangerang. Salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, tanggala' 19, bulan 5, taun 2025. La tabasa tu sura' madatunNa Puang Matua, maikomi tapasakka' penaanta, ta massambayang. O Ambe' sumpu mamase lan suruga, rampokan umperrekei olo mala'bi'Mi, ungkurre sumanga' tu mintu' pa'kamaseMi lako kaleki sola nasang. Angki millik melo te melambi' iate, la umpogau' tu mintu' pengkarangangki. Untammui te allo ba'ru, la kibasa sia la kinannung tu kadamMi. Tunduikanni, o Puang Matua, na iatu kadamMi la kibasa lan mai sura' madatumMi. Manassa la kitandai tu battuananna, ondongpi la mendadi garonto'na penggaurangki. Pagarri' tu mintu' sala budangki, mitarimakan te mangando langan olo mala'bi'Mi, lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu sura' madatunNa Puang Matua la tabasa, diala lan mai sura' pa'bunga'anna Samuel, pasala' 20, aya' 4 sae lako aya' 23. Nakua tu kadanNa Puang Matua. Nakuami Yonatan lako Daud, iatu apa naala penaammu, manassa la kupogaurangko. Nakuami Daud lako Yonatan, masiang bulan ba'ru, allo iato iatu biasanna manassa unno'ko'na' kumande sola datu. Totemo la mupalalona' angku male umpembunian kaleku dio lu padang sae lako duang bongi makaroen. Ianna tirona' ambe'mu kumua tae'na' dio ren, la mukua ma'kada, napalaku-laku tongan Daud lako kaleku madomi' male lako Betlehem, tondokna, belanna la umpogau' pemala' tu mintu' pa'rapuanna dio susito biasanna ke taunnoi. Ianna kuai siai datu melo, la marampa' sia tu taummu. Apa ianna mandu liu re'dek ara'na, tandaimi to kumua manassa la umpogau'mo kakadakean. Pa'petiroanni tu kamarurusammu lako taummu, belanna mangkamoki' sibasse dio oloNa Puang. Iake deni kakelokangku, iko bangmo umpateina'. Da'imito musolanna' lako ambe'mu. Nakuami Yonatan, tae' nala urrampoiko tu iannato, apa iangku issan tonganni kumua iatu ambe'ku manassa la umpogau' kadake lako kalemu. Ma'apai angku tang la umparampoangko? Nakuami Daud lako Yonatan, mindara la sae umparampoanna', ke nakada layukkimoko ambe'mu? Nakuami Yonatan lako Daud, maiko tatassu' lako padang. Malemi sola duai lako padang. Nakuami Yonatan lako Daud, umpalaona' sumpa tete dio sanganNa Puang, Kapenombanna to Israel. Manassa la kupekutanan lako ambe'ku masiang ba'tu duang bongi, agi-agi attu susite. Ianna pomelonai Daud, tang la ussua bunira'ka tau sae umparampoangko tu iannato? Nasanggangimira Puang tu Yonatan, sia la narangannipa. Ianna pamanassami ambe'ku la ungkadakeiko. Manassa la kupokadan buniko, angku rampanangko male, ammu ke'de' marampa'. Na Puangmora urrondongko susi tonna rondong ambe'ku dolona. Ke tuo siapa' attu iato, tang la ikoraka umpa'petiroanni lako kaleku tu kamarurusan muallu dio oloNa Puang, dikua da angku mate dipongko. Da duka mupasikalangkai kamarurusanmu tu bati'ku, moi anna attu ia duka to, ke namangsanni Puang tu mintu' ualinna Daud lan mai te lino. Susimoto tu kasibasseanna Yonatan na bati'na Daud, kumua, Puang la umpapakkanni tu mintu' panggauranna to unnuali Daud. Napalaku Yonatan kumua na umpalao sumpa tu Daud, umposumpa pa'kaboro'na Daud lako kalena, belanna lantuk tongan penaanna ungkamasei. Nakuami Yonatan lako, masiangmo na bulan ba'ru, naissanmi tau kumua tang dioko ren, belanna iatu inan kao'korammu lo'bang. Apa duang bongi la madomi'ko sae, ammu male lako to inan muni membuni, tonna dadi tu iannato, mudio la'pek batu Haesel. La umpa'panana' tallu anak pana inde to diomu lu, utungna umpemeloi passanda. La ussuana' pia muane angku kuai, maleko undaka'i tu anak pana iato. Iangku pemandui ma'kada lako pia iato, tiroi mainde mai tu anak pana iato, alai. Melo ke saeko lako kaleku, belanna den sia kamarampasan lako kalemu. La lelukraka tuona Puang, moi misa' tae' kadakena? Apa iangku kuai lako tu pia susite kumua, tiroi mambela lako sidi' tu anak pana. Melo ke maleko, belanna Puang ussuako. Iatu apa mangka tasibassei sola duaki', manassa Puang tu lan alla'ta tontong sae lakona. Iatu sura' madatunna Puang Matua mangka tabasa dipakondi' lan misa' tema, kasisangmanean matoto', atau dalam bahasa Indonesia, persahabatan sejati. Den misa' penanian tu marassan bangpa napenanian to mangura totemo. Iatu penanian iato ullelean kasisangmanean. Ianna jona oninna inang mammi' dirangi. Sia apa iatu napokada lan penanian iato manassa dadi duka lan katuoanta. Penanian iato disanga Sangmane Toto'ku. Lan te pa'basanta totemo, unlelean duka kasisangmanean matoto', iatu Yonatan sola Daud inang sipakaboro' tongan ia. Iatu kasisangmaneanna inang umpa'petiroan kasipa'kaborosan sia manda' lan kapatonganan. Inang napakaboro' liu Yonatan tu Daud, belanna iatu Daud napasakke Puang Matua tu katuoanna, sia iatu kasisangmaneanna inang tibangun situru' sukaran alukna Puang Matua. Kasisangmanean tu tibangun situru' sukaran alukna Puang la matontongan, belanna napori pa'kaboro' siolanan kapatonganan. Daud sola Yonatan tontong siangkaran sia situlak lan mintu' a'gan, belanna inang matoto' pentoeanna lako katongananna Puang Matua. Tae' tu umbandai penaanna sipakilala, belanna tang sianggeanmora pa'tangngaran sia pa'inan susi pa'kaboro'na Puang Matua tu tang ma'anggean lako taunna. Iake kita, umba susi tu kasisangmanean tabangun lan katuoanta? Buda kasisangmanean, belanna denri apa senga' dirannuan, sia denri apa diparallui lako to senga'. Sia den duka tu kasisangmanean, belanna tae' nadibangun lan katonganan sukaran alukna Puang Matua, sae lako mui apa kadake dinai duka situnduan. Susinnamo ke den sangmaneta umpogau' kadake, tae'ra anna dita'tan, sangadinna turu'ki' umbuni tu kakadakeanna. Kasisangmanean susimoto tu nasanga to matua sikolong bombo, sia tae' na la masae lako. Iamoto sipatu diala tu pa'taloadanan te kasisangmaneanna Daud sola Yonatan. Kasisangmanean umpenggarontoi sukaran alukna Puang Matua, iamo la matoto' sia matontongan tu la dinai sisonda siangkaran sia sipakilala. Amin. Ungkurre sumanga'i tu kadanna Puang Matua, maikomi ta massambayang. Ambe'ki dao suruga, kurre sumanga' te kadammi mangka kibasa, kamaseikan o Puang, angki manassa tuo manda' umpenggaronto'i sukaran alukmi, angki sisonda siangkaran, sipakilala lan kombongan Jemaat Tangerang. Tunduikan Puang Penaa Masallo'mi, kitontong matoto' lan mintu' penggarangki, kipasitende' pa'poraiammi. Mipassakkekan lan mintu' a'gan pengkarangangki, kimendadi sa'bimmi lan te lino. Perangimi te pangandoki, o Puang Matua, kurrean sumanga'ki lako olo mala'bi'mi, belanna mintu'nato kiangkaran tete lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Siulu' sola nasang, padamoto kalandona pa'nanunganta te allo iate, Puang Matua tontong kamaseki' lan mintu' a'gan katuoanta.